Kajjitōk aō, cabinet emaroñ ke waive. Kajjitōk aō kein kajilu. Mister Speaker, im ewōr juon aō follow up, im ewōr juon information ij tōn ṇa wōj, ij lukkuun. Kajjitōk aō kein kajilu. Elukkuun ḷap an ri likin ro rej itok ñan Ṃajeḷ in kōn kōṃṃan bwe kōn ad eañ rūtto kajjiririker. Huh? Kwōnaaj lale ri jerbal eo ilo C Brother. Wiik eo ḷọk, jet iaan likao in Ṃajeḷ ro rej ba kwōn baj etal ḷọk jān ḷọk. Kwōnaaj lo an jar kōnbōj kōn kōṃṃan. Reḷak kōnnaan ñan ri jerbal ro. Rej kōnānij er, rej kajin pālle im remōḷ. What? Būroṃōj er, jeptak er. Jaar etal. Jeñan aer būroṃōj er. Oh my God. Ak kiiō, rej letok, ijaje raar bōk ia cabinet minute eo. Rej letok, ṃōttan jidik bōlen rej letok ilo Facebook. Eṃōj an cabinet waive bōk maroñ an ilo resolution eo. Im waive kakien ke. Waive resolution, men, regulation ke. Im kōtḷọk bwe aolep ri Philippine kab ri China ro me raar itok ñan Ṃajeḷ in, im rej itok ñan Ṃajeḷ in, ikijjien visitor ren maroñ in apply ñan lukkuun status eṇ aer ñan aer maroñ jerbal. Bwe en itok juon ri jerbal in likin, ekkā an apply jān jekkan. Ak kiiō im jaar eañ tōmak kōtōk. Im kōṃṃan kōj er, enañwōj eṃṃan kōj er ke elukkuun apañ armej in Ṃajeḷ. Jerbal kaṇ rej kōṃṃani, ri Ṃajeḷ remaroñ kōṃṃani. Jerbal kaṇ rej kōṃṃani, ri Ṃajeḷ remaroñ kōṃṃani. Ak ren baj special wōt, jar ke. Kōn ñe ewanjeṃ wōt. Ewōr juon ej stranded ilo Philippine kiiō. Im rej bōk passport eo an. Bwe kōn ke eṃuri 1000 tala. What? Bwe ear jab maroñ in kōḷḷā 125 tala juon alen ñan visa eo an. Kiiō eban itok. Ṃae iien ej clear. Ak ren baj eṃṃan wōt kōj iien, jar ke. Speaker,